Fakakaukau ki he anga liliu, fakakaukau ki he anga. Change your perception. Praise the Lord, eh? Haʻu ʻo maʻu ʻa Sīsū. Come and receive Christ. Pea u fakatokangaʻi leva e moʻoni ko eni. Ko e hala ʻatā. Found this truth that when you have ʻOku ʻikai ai hato value ko hoto maʻu. You have no value when you have nothing. Taimi ko ē ʻoku te feʻiloaki ai pea mo Sīsū, when you meet Jesus, ʻoku ʻikai ke hoinoa, ʻoku ʻi ai leva hoto value ko e fika 10. Ka ka mavahe ko e fika ʻuluaki mei he noa, pea foki pē noa ia ʻo noa. Ka ka fakamālō ʻoku ʻi ai hotau mahuʻinga he moʻui. ʻIo. Ko e ko Sīsū. Amen. Pea ko ʻeku talaloto, ko ʻeku haʻu pē mei Katolika, maʻu e hoa, maʻu e kiʻi fānau, ma ō leva ʻo fanongo e lotu Penitekosi, saiʻia he malangaʻi folofola ʻo e Penitekosi. Ko ia ʻoku ne uhu, uhu hotau loto he mālohi e Laumālie. ʻIo. Pea ma nofo pē ʻi Nuʻusila, ʻi ai e palopalema ia ʻo e kiʻi siasi ʻi Nuʻusila. Naʻe fiemaʻu faifekau. ʻAlu ange leva e taki ko ē ngāue ʻi Nuʻusila ʻo tukituki ange homau fale. Ko e fakalea naʻe pehē ni. ʻOku mau sio mai mei ʻolunga, ko koe pea mo ho fāmili, ke mou ʻalu ʻo fetongi ʻa e faifekau. ʻOku ou talanoa ki he ui tangata ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakakaukau naʻe ʻikai ke u feʻunga au ia. Ko e hala fika pea mo e lau ko. Ka naʻa ku fakakaukau pē au heʻikai te u ofiofi au ki he ngāue ko eni. Pea ʻoku ou talaange leva ki he faifekau ʻoku ou houngaʻia hoʻo haʻu kae tuku mai muʻa ha kiʻi taimi ke fai e talanoa pea mo e fāmili ki he ui māʻolunga ko eni ʻoku ke hoko mai ai. Tala mai leva e faifekau, foʻi uike pē ʻe ua ʻe ʻoatu, te u toe foki mai. ʻOsi ko e uike ʻe ua pea foki mai e faifekau. Tala mai e faifekau, ʻai ke pau ha mo lau heʻeku ʻalu e taimi, ka fai ha fakasio ki ha taha. Talaange leva ki he faifekau, ke tuku mai mo e foʻi uike ʻe ua, ʻo ke toe foki mai. Taimi ko ē naʻe ʻalu ai e faifekau ma talatalanoa ma pehē, ko hai kimaua ke ma fiemaʻu ʻi he ui māʻolunga pea mo e fekau ʻa e ʻOtua ʻi he tamai ʻo ki ke tukituki ʻo ma fale ko ui ke ni ngāue. Pea toe foki mai e faifekau ʻo talatalanoa. Ke tuku mai foʻi uike ʻe ua. Give another two weeks. Koeʻuhi ʻoku ou siosio holo, ʻoku kei iiki ʻaupito kiʻi fānau ʻe toko fā. Fakakaukau atu ki he feituʻu ʻoku ʻai ke ma ō ki ai. ʻIkai ʻi ai ha ʻamanaki mo e ngāue angalelei. Ka ko e taimi ko ē ma tali ko ē ʻa e foʻi uike ʻe ua, ma talatalanoa leva pea mo e hoa. Pea ma loto taha leva. ʻE fakamāʻopoʻopo ma kiʻi ngaʻotoʻota pē. Ka heka e kiʻi loli, ʻe ma ʻalu ki he feituʻu ʻoku ʻikai ke ma ʻilo maua pe fēfē. Pea foki mai leva e faifekau ʻo ne tala mai, pe ko e hā ha mo lau. Koeʻuhi ko ʻeku ʻalu e taimi. Talaange leva ki he faifekau, faifekau, neongo pē ʻoku ʻikai ke ma taau, ʻikai ke ma feʻunga, ka ʻoku ma tali ko au atu ke uma, uma. Amen. Pea ʻoku ou talaange leva ki he pule ngāue naʻa ku ngāue ai. Tala mai leva e pule kiate au, ʻe Naisa, ʻoku ou fiemaʻu lahi ʻaupito koe he ngāue. Ka ko e fili ko ē ki he future, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻiate au. Ko e fili ko ē ki hotau ikuʻanga he moʻui ni, ʻoku fai fakafoʻituitui pē ia. Matapā e ngāue, fakaava pē kiate koe ha faʻahinga taimi, ka ko e fili ki ho kahaʻu, ʻoku salute atu, ʻikai ke u kau ai. ʻOku mau koko leva mau kiʻi meʻa kotoa pē. Heka he kiʻi loli. ʻO ʻalu leva. 2000, ko e 2000 ia. Taʻu eni 23 pea mei ai ʻe mau ʻalu. Ka ʻikai ke mau foki mei he ui ʻa e. return from the call of God. ʻOku ou tui e siasi. Ka tau haʻu ko eni ʻoku ʻi ai e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua ki ho kahaʻu. has for each of Mavena e ui ko ē ki he kāmea, ui ko ē ki he filina, naʻe ui ko ē ki he pikapu mai ʻa taha. Ka u mafao atu ki he ui māʻolunga mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko e taʻu ko eni ko e lea ʻa e ui, ʻoku pehē founga e lotu he taimi. Ko e ui ko ē ʻetau lotu ko ē ngaahi taʻu ko ē naʻe toe lahi e taimi. Ko ʻetau lotu ko ē he taʻu ni, ʻoku toe siʻi pē taimi. ʻIo. Pea te tau tulituli leva ki he taimi. Tala mai Sīsū ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku hamusi fakamālohi pē. Ko e taumuʻa eni ke tau lilingi ʻosi he ʻOtua. ʻOua te tuku ha ivi, ē? Tau lilingi ʻosi pē kapau te tau saiʻia he lea ʻa e meʻa ni pō. Ko e masiva ʻoku haʻahaʻa, ka ko e loto ke fai meʻa ki he ʻOtua, ʻoku lahi hoku loto ke fai ha meʻa ki he ʻOtua. Ko e kuonga pea mo e taimi eni. ʻOku ʻikai ko e kuonga eni ke tau haʻu ʻo sio holo, ko e kuonga eni ke, ko e lea ʻo e mau siasi, mālō e, pe 2023 naʻe ʻi ai e kāinga naʻe ō mai pē ki he lotu mo ʻenau kiʻi foʻi hina huʻakau, ne? Inuinu pē. Ko e taʻu ko eni ʻe li e hina huʻakau ka tau lele he ngāue ʻa e ʻOtua. Ka kapau ʻe ʻikai te ke loto ke ke lele he ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoku lele pē ko e ʻOtua. go to the side later. Ko e ke nā te tai ʻIo. Kapau te tau luelue, ke tau lele, ke tau taumuʻa, ke tau lele. Sēnē ke tau kiʻi pasipasi. Haleluia. ʻOku fakamālō atu e Palesiteni ko Talangofua ke ki taimi. ʻIkai ke loto ke fanongo ki he taimi ʻoku ʻomai e Palesiteni. Tāpuekina koe. Ko u fakaʻosi atu e kiʻi meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ko e taimi eni ke tau toe save ʻetau paʻanga he pangikē. Sōnī. ʻIo. ʻIkai ke toe work ia. ʻIo. Ko e taʻu eni ke tau foaki ki he ngāue ʻa e ʻOtua. Tui mai kiate au. ʻIo. Haʻu e faifekau ka mei Tonga ko Benjamin Tonga ki Niutula. Faifekau e sila. Ia mau unu atu ki ai malanga faifekau ka no. Pea te hū ki he sēvesi ko eni ko e fuʻu fale Penitekosi. ʻO meʻa e Metotisi ko lau, ko lau. Haleluia, kau ia ke ua. Ma wala ko ma ko kau Penitekosi ma buksi ua. Ui ka kau ki kau kai ko kau ai mo mua. ʻIo. Kau mai mo mua. Ia ʻosi ko e malanga tuʻu hake faifekau ui mai. Mo fafai ko ko mo vale ti ko i ko faifekau mai ta mei Tonga. Ka foaki kiʻi meʻaʻofa. Ko ʻeku fakakaukau ko ʻeku kiʻi sēniti naʻe tuku valeti ke mau lele atu ia ko e taimi mālōlō. Ka no ko e kiʻi leo ko pē mai. Ki ko lo. Ki ko lo. Fakaka fafanongo ko ki a ko ka weko. Kata wei sete. Sōnī. Kano koe. Fafanongo mei he telinga. Ki ko lo. Ki ko lo. Ko e toʻo hake leva kiʻi valeti, te ai ʻeku kiʻi tola ʻe 300 ai. Ko e 300 ko ia ke mau lele ia ke fāmili e fuʻu uike ko. Ki velo, pā leva ke meʻaʻofa. Haleluia. Foʻi ʻaho pē ʻe nima. 5 days after I had given Haʻu e tangata ʻe taha ʻo ne pehē mai faifekau. Prayer, a man of Kia ia o God. Kifa akau. Pastor, do you have a bank account? ʻO ange leva fika pangikē ki he tokotaha ko e And I gave my bank account to this person. He tokotaha ia ko eni ʻo fakahū mai ki he pangikē ʻo liunga nima ki he meʻa ko naʻa This person put in five times what I put in. Ko e lelei, ʻe tō tenga he ngāue ʻa e ʻOtua. Sōnī. ʻOua ʻe loto siʻi, ʻoua ʻe ilifia. He ʻikai ke tau lakasi ki tau tolo e Yes. Hallelujah. We can never outreach God. The good thing is, we're ready to fast. ʻunuʻunu atu ke He says, draw near to the King. pasipasi ke ki.